Eda dou kan. Gaga kan ana siwe? Gaga poda. Coba disa lao. Gaga. Iyo, nahu lao ulu. Nahu ni. Nahu, Kak. De, lebih siap ini. Nah. Iyo, lao siapa ulu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loa kenalan? Ikan hiu kita jam tayang, I love you, sayang. Nai, aja kena ken hau, nahu ra ndeu re. Ndeu nahu botol infus, bayangkan. Full botol RL, NaCl, ndeu sarana, loa ku eda angi lo re. Tere, ndeu bura-bura nahu re. De, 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 de. Masa? Aja cek beli. Mbei ja nomor WA ta. Kombi na ringu wa'u. Mai ra, ndi teka lenga nahu guru. Loa na. Astaga, ita karawo na re, ti loa kama dari poda cekain. Nai, doho ede nahu. Aina ko ndai. Sasi mana? Coba bau bali. Kombi siwe. Masa tiwara nomor ede, kone WA na. Nggomi sama kau kadi. Ngara ma ti cara. We, di berada membola lalo. Aina ulu, lao de mau betul ini tuh. Nah, tio wa'u ku ni. Sampula. Pai lao mata na mbei. Dapu, kuning ndi mbei ja ba siwe. Dapu kani wa'u na songko, tio lalo songko ni. Ndake aja. Nah, ma ti wa'u si aka raho nomor WA, ta taruhan aja. Iyo, kita mbei lah mata. Nahu si ni dia mbei na. Kalau ku lao sabua si nahu, nahu yakin terima au lalo. Iyo, lao ulu nggomi. Iyo, lao ulu makan. Nah, lao ulu dua, lao ulu nggomi dua. Lao dua. Wah, ini jora lao ra. Lao dua lalo, lao dua lalo. Iyo, mai ta lao kese. Lao dua mi. Ngena, ngena, ngena. Na mbei au lao kita mata e. Hei. Jadi harusnya gombal ke syarat, Bang, kedege. Syarat muni tuh. Ya, harusnya gombal tuh di pelaminan bareng kan. Harudang, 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 panas, panas, panas. Berarti lucu, Cun. Aja lawan mari. Mari. Ini lawan mari. Sampe selek kita re, tangga ma dah, sumpang ita pede ro jo. Alae, hari kelaran ndede si. Kamu tadi? Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh. Cari yuk. Kamu tadi? Ini, tah. Oh, tembe ini. Percuma pala joget-joget. Percuma ini. Makin puas. Nah, sawali, lao kombi disa ra. Bisa loh. Oke, oke. Pindahin orang pakai bau. Iya, wajar lao. Nah, lao terakhir. Oke, oke, oke. Nah, lao, lao. Paling anak, paling awal itu, ya, nah, pasti itu nih. Kenapa yakin ku sukses ini sih? Medam lai au ede. Ikan hiu makan tahu, boleh dong aku tahu nama kalian? Paling ma ake. Oh, anggota sama hengge romo nanti si. Nanti pun, nanti Maira na re. Panyehe cai pagi. Ada tuh, apa kata Amin nonton? Kombi na ringu dou ke. Saya lebih dulu nonton, ya, hoi. Mau nerong kita maca. Ngomong sini aja, lebih baik kamu. Itu kan, ngomong sini aja. Kata cuek deh, nani deh, lah, aku naik. Sempo ni. Lai, lai. Nomor WA mungkin ni, Facebook nggomi re. Hati penting, nak. Astaga, gila lagi. Kira au kai ngara tuh Maira e. Anja pangehe ni, pangehe kopi. Ini dapat nomor na, oi. Maira, maaf aja ni Maira. Maira, nggomi ni. Mati, Bang. Nggomi kali ni Maira e. Sempo. Astaga, gila lagi. Maira e. Nggomi gombal ini. Mempa. Maira e. Maira e. Mai hosa, kombi na ringu ita. Mai, mai rantu. Kone kira mau nomor, pesan lagi, minta tender ya? Kone nomor HP lah, loa ni de. Wati ma ja sakit tua ja bentuk siwe. Hei, ayo kapada ade, harus sampai yang bakal. Ini aku nanti penting lagi, lagi ka siwe. Iya, bukan cumi sih, Bang. Ini basic gacor nomor udah ore. Tadi sama siwe, enggak aku nomor udah. Iyo, ma banci wali pala. Iyo, banci wali. Ini kalau siwe. Ya, aku doho nah penting belum lawa. No, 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 no. Om tadi. Bune lah. Lah dari ngono. Maja kan? Maja kan? Kalau cowok nonton nomor na. Nah, itu tadi. Satu, dua, tiga, tolak siwe. Susah, susah na, punya sia biasa kayaknya. Ndake kita ngena ta lao, baba ma ganteng. Sama, Pak. Sama, Pak. Biasa e. Nanti ada mimpi dah, sudah. Kone selama ita ma ganteng ake ndede pa da terima dou. De iyo, lao ni, ni kita nami re. De iyo, dou ganteng, ndi lao. De, lao ni. Lao, lao, lao. Udah setengah matang, rayu. Nang teratur, Jan, ni. Sama, Jan. Kenapa sama? Ndake cara gombal siwe kan. Lao ra, lao ra. Lao ra. Tahu. Tahu, kau ni mati. Dia tadi mau sini, nahu langsung tembak lalo, kan? Iya lah. Dikeluar, kan, mau. Beda hati na, terima abis ya, Kak. Kone ndai ma ganteng ke sia na ti jawab, indi nahu. Mana si, ita ma indi ro? Indi. Tadi sih ya, si ni langka. Siwe ti wa'u ka bune-bune siwe aka ka. Tadi mulai siwe biasa. Kecuali mbei piti kan. Ini romo ini kan. Pala sanai akan si ka. Au wali ma ita re? Santabe pa ni ta. Ne'e sodi kone BLT dengan rohon au ma mai kai na piti na. Tiwara. Piti bantuan BLT ni dari pemerintah romo. Au dikhususkan di ru'u dou-dou doho ake ni. Mangga 50, pala lain 50 sabua dou na, rugi negara mangga 50 sabua dou na. Mangga 50 sabua kelompok ake. Sama ketua kelompok ake 50, sada aka 50. Orang baik. Iyo. Ya aku mai sudah ni kan terus sembilan minum kopi tu. Mai gombal na, gombal te tantu re raho nomor HP dou. Astagfirullahaladzim. Ede tahu nak kamat lah ngomong. Kamu ma wa'a piti ni, ni. Iyo, lembo ade macam hondo. Iyo. Iyo. Au ne'e sodi si, basa sodi salah basa na pede wati terima ni. Ma wati terima ni hoe. Oh, iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Iyo, lembo ade ni, nami lao. Iyo, banyak maaf wa'ura ganggu ba lenga nahu ni. Iyo, wati bune na ta. Iyo, mai na. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ba ru'u 50 romo. Hah? Terima dong. Masa baba ganteng da terima? Coba nai. Coba nai. Sodi, sodi di sini. Sodi coba. Mata kau nena punya dia pahu itang ke pantat coba mi. Ni, sodi cou na di sini. Sodi coba de. Punya ni. Wa'ura terima kan? Iyo ta, wa'ura terima ta ba. Terima kan? Wajai. Ini mengaku bos. Iya lah, ede nahu. De baba ganteng, waduh, indo punya kompon. Indo punya kompon lah, ede nahu. Coba nai mere. Nah, coba, tahu, terima, tahu. Nah, tahu, tahu. De, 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 tolak siwe, de, de, langsung tolak siwe, de, de.